Bonabole ase na etiya. Kineka ase, mitha ase na? Man juice bonabole ase na etiya. Milk me. Banana aru milk. Ase, ki ase, syrup. Acha. Khai sabi, bro. Khai sabi aru taste kineka ase. Kineka ase, kineka ase, Kineka ase, mitha ase na?